Ma phuibo da se, sa tingle thabuchu chao mo ne ranai. Okay, thabuchu. Boro hiche to. Ang phnu lai nuna mtoi. Phnu lai nuna mtoi. Wow. I got, I got, I got, I got. I'm excited, I'm excited. I got. Kachak ma khela nai. Tuisani. Thabuchu hema na chauna no. Khasak kha. Wah, tingla. Thathau chungai thamsa. Very long. Ba, this is called tapioca. English bai khe bono khe ona kuin tapioca. Yeah, tapioca. Ba, ri ron chau thamo bolem phang. Ba, thuk to se hi nung ka pho chau nai. Bo sama nung original khe moham thiri amani. Kaya mo achai mo nung ma chanai dem se, ma chanai, ma chanai, bekhe nung ma chanai. Laga machau ta ste. Sro. Posalan no. So sami machaya laga man le. Nung kai na wo. Okay, okay, okay. City o pho machakna. Kau buino, abla kau buino. Arin pho city le bo original blong wa mo ha nthiri aman kai moding khele machaya. Bole kholja. This is kholja, you know. This is kholja. I don't know at English. I don't know at English. That is what's it called. This is kholja, okay? Kholja. Nai dai hit se. Manu ba kya ancho chom da. This one. This one. This one I will cut right now. You can see. Should be cut. Without cutting, this is very difficult to carry, you know. This one, long, you know. I got it, I got it right now. That's why I'm happy to eat. When I reach at home, I will eat by boiling, by boiling. And that is will be happy. I thought today I will happy. This is called tapioca. And this is called, you can call English, you know, thabuchu. English bai keng au thabuchu. Thabuchu mo machum English eh. Nei chu thang kho. It's very strong to cut, very strong to cut. What to do? You see, beautiful, beautiful. I love that tapioca. I will eat. That is by my mom. But now I'm a dimping by take out from there. Pa lok khali bola. Bikhe dane bo ba kholja ro sno thon sa la kriphim le ke ba kholja original. Online de order khela mo ro no. Ba bole lau ha is very long for, I think, very difficult. Will be difficult to carry. That's why I have to cut in the betweens here. There is 50, there is 50, 50, 50. Okay, if you want, you can take. I will cut, I will cut, okay, by one. This you can see. Okay, okay. काटो, काटो। हाँ, ओके, ओके। आपका मर्जी, तुम मेरा दोस्त हो। तुम मेरा दोस्त, बहुत अच्छा दोस्त हो। इसलिए मैं अभी काटेगा, तेरा कहने पर, तुम काटो बोला ना, इसलिए मैं काटेगा, ओके? बीच में, ओके? ओके। What? Saram jata. What the fuck? What the fucking, fucking hot, fucking crazy hot, you know? It's just, yeah, you have to speech. Yeah, I got happy, right? So I'm finally, I finished. My time is over right now. I have to go from here, okay? I have to go from here. It's just I'm starting to go. You can see. Boring hi khe. Ekdom na boro ba tham tuk tok tok tong kho phote no kama khe phote no. Yeah, I have to phote ni no. English le, English ju han le saya hen, Kaubru se important. That's why I have to phote ni nao. Yeah. Ang phote khe khna ai ni kia samung sati nai. Phote khe mandai ro sama ya na ko. The mandai, the mandai also cannot eat. The mandai also chamaya. The mandai, the thabuchu, the mobile, the thabuchu fresh. This is called the thabuchu fresh. Aram ke pote nao. Now jang pai pinai. Next time I will come here because that is the yam. You can say that. Wow, great buddy. Yeah, I like my happy today. Today is shining happy. Single that. Yeah, that's one very big, the tapioca tree. Okay, okay, I'll stop right now. I will come again next when I got time, free time. Okay.